La respunsabltà vën te nosta sozietà al didancuei suvënz cunlieda cun na cunotazion de tò posizion, de se tò la gauja per na desdita ulache zachei d'autri à abù da ciampì. L bagnino ie un de chëi mestieres ulache la mesura de respunsabltà ie scialdi auta. N se njenië ca a puntin y l'esperienza che vën cun i ani juda tlo dassënn. Sci, no, segur, cun l tëmp es tu n pue' l uedl sun la jënt, y tu vëijes bele canche un ruva ite, zapa ite tl'ega, vëijes bele che l pudëssa nia vester bon de nudé, no? Y sambën po cëlen n pue' che chësta jënt stebe te n post ulache i toca cun i piesc. Y pernanche tu vëijes che i va magari ulache l ie n pue' plu sot, iló ti dijes: cëla tu, mët n pue' a verda, y che vëijes la jënt bën ite, no? La nudadoia ie na nfrastrutura bëndebo zitia. Povester ajache, scebën che dinrer, ma canche l suzed zeche, iel purtruep zeche de grieve. Mé per dì, canche n liej tla zaita nutizies de cronica che rejona de na persona arnagheda. Sambën, sce l ëssa da suzeder n iede zeche, po iel for miec de sauté ite n iede de plu che n iede de manco, no? Y l suzed che n sauta ite uni tant, che un fej mé da totl, che l sta mé pendù tl'ega, y tu te pënses che l sta da vëira mel, o l sta mé n pue' a tenì l fla o nsci tel roba, no? N generel possen dì che dantaldut i sëurastanc tla lies dl sport vën ncueicundì cunfruntei cun na gran respunsabltà. Massa na granda, unissel belau da dì. Dantaldut sce n cunsidrea che dovia se tratel tla majera pert di caji de n ideal sportif che se stiza sun l ulentariat. Ma ie vëije, l ie na bestia sciod che te chësta lies, ulache la jënt che lëura bën per pascion y ne giapa dut nia paià. Y canche l suzed pa uni tant, muessa pa nia vester zeche de grave che suzed, ma canche l suzed ënghe pitla cosses uni tant, po muessa vester for un de gauja, no? Y l fossa bën miec che la jënt scumëncia n pue' a pruvé a jì zeruch n pue' coche fova n iede, y dé ite ënghe uni tant che belau for iesen bën nstësc de gauja, y no for che zachei d'autri muessa tenì ca l cë per na roba ulache i ne n'à nianca fat nia, no? N trend sëuramenà che vën dal'America, ulache l vën fat plures per uni pët. Canche datrai tlecassel cun n pue' de fundamënt de capì che n à nstësc nce na respunsabltà. Ma sambën, sce l grosc saluda da do cianton ca, pona sauta la persones nce per piculëzes dal aucat. Sci, po da nëus suzed che jënt sbriscia ora, se fej mel, ti sauta ora na sciabla de luesa y po ruvi da nëus a damandé scioldi, no? Nëus on caji ulache i uel n grumon de scioldi y po vën mefun strità via y ca cun avocac, y la jënt sà che po vester tré ora zeche, po vën ënghe de pruvé a l fé. Sce la giustizia magari ti dà nia rejon a chësta jënt, po po vester ënghe la tentazion de pruvé scialdi plu pitla. Ajache tu ses che te giapes mpo nia, po proven nianca a l fé, no? Per chël iel de mpurtanza stlarì a chi che se nuza dla nfrastrutures sportives bele danora la regules dl juech. Mo miec sce per scrit y te na maniera trasparënta. Ënghe tl internet l ons metù ite, ajache l vën propi suvënz dit che cërta roba ne n'ie nia scrita, y po vën propi sun chël, a tré ca chël come motivo ciuldì che n prova a tré ora zeche. Ma respunsabltà possa nce ulëi dì zeche d'auter. L ie na tëuta de posizion etica. Penson mé per dì ala cunsapevolëza de viers dla sanità o dl ambient. Concretamënter ti stajan permez al sciaudamënt dl tlima, ne sustenian nia la vejeladura de massa. Chësc ne n'ie nia cërn coche savon, ma chësc ie seitan, che à truepa proteina, y dijon che chësc ie n'alternativa per la cërn. Ie sën cujine chësc cun peperoni, n pue' sel y n pue' d'uele. Milena Comploi ie vegana. Na dezijion che l'à tëut cun cuscienza y cun chëla che la viv dan si genitores, si sor y si jumblin. Sci, ie son la sëula te familia y perchël sën cëli naturalmënter ënghe for de cujiné da sëula ënghe, ma dijon che mami y tati me juda bën for y chël muessi bën ënghe dì de gra, ajache zënza ne savëssi nianca co fé dut chësc, ajache davia che vede mo a scola, naturalmënter canche vënie a cësa po iel for bele njenià ca dut y cujinà dut. Sce l vegetarian se limitea suvënz a nia maië cërn, pona ie l veganism dut n cunzet plu cumples, che stugita na cuestion de respunsabltà capilera. N stil de vita per judé a varenté per tant che puscibl la pleies de nosc mond. Son bel da n ann incà vegana y dant fovi per doi ani vegetariana, y dijon che truepa persones pënsa che l veganism à mé da fé cun l maië, ma chël ne n'ie nia vëira, ajache dijon che vegans, che i cëla de nia ti fé dann ai tieres. Dijon che chël uel ënghe dì, per ejëmpl, coche udon tlo, l vën ënghe fat truep esperimënc sun i tieres o tests sun i tieres, y chël naturalmënter i vegans cëla ënghe de nia fé chël. Oder ënghe n cont dl guant cëla vegans nia de tré sëura pelicia, lana, sëida, duc i prodoc di tieres. Y i vegans va ënghe nia te zoos, circus o acuariums, ajache iló vën i tieres, dijon, mustrei per l gudimënt y chël ne n'ie nia drët. Nsci cëlel ora da me, da n vegan tipich, scumëncion magari bel snel cun lat, che tlo on doi sortes de lat, n iede lat de soia, che toli for a bever cun l café, y po n'autra sort ie lat d'avëina, y dijon chësc mai cun müsli adum o ënghe bevi mé ënghe nscila, ajache chësc ie n pue plu, dijon, n pue na sëur miëura per me. Pona on tlo, mpe de smauz toli for chësta margarina vegana, o mé fata de plantes. Oder chësc tlo, mpe de cërn, dijon mpe de maië n burger cun cërn de vacia oder sé pa ie, toli chësc tlo, mini burger che ie fat de plantes naturalmënter, y chësc ie, dijon, scëmpl da fé y à na bona sëur per chël. Per i vegans ne iel suvënz nia tan saurì ti tenì permez ai cumentares dla jënt, che mostra cun l dëit y smea ndiretamënter suvënz avëi n problem limpea cun la dezijion tëuta dai vegans. Y ie é tëut chësta dezijion veramënter da n di a l'auter, do che é udù n video ulache l mustrova coche tieres univa maltratei y mazei per la industria de cërn, ma ënghe de lat y ueves, y chël m'à tan dassënn tucà che dal proscimo di ne pudovi nianca plu, dijon, maië chisc prodoc, ajache udovi for mé chësta mort de chisc tieres. Per chël ne sons nia stata bona de maië inant nscila. La tematiches ambienteles, sciche mé per dì l desbuscamënt dl'Amazonia y la vejladura de massa, ie pultredes che i mass media tën gën dalonc dai uedli dl zitadin che viv gën te si raion de confort. Ajache la industries nes fej mé crëier chël che nëus ulon crëier y nes dij nia for l'aurità, y chël ie mpurtant per chël se nfurmé y savëi ënghe cie che veramënter suzed cun i tieres. Respunsabltà uel nce dì sëurantò na funzion per i autri. Penson tlo al sciafer, che uni di à la respunsabltà de purté sculeies y viagiadëures segur da n post a l'auter. Walter Peratoner à truep ani de esperienza do sé, ma ël se lecorda mo di prim ani da neopatentà de curieres. L prim sëntes su a mparé a fé la patent, iló sënten mé su sciche te n auto, sënten su te curiera y pea via. Y n iede a fé la patent, la fova n pue plu curta, ma scenó chël fova nia tan l problem. L problem ie plu canche la curiera ie plëina, duc te cëla, duc iló cëla cie che te fejes, chël fova n pue plu tl prim, foves nia tan sciolto mo, no? Iló foven n pue for sulle spine, che n dij. Ma tl trafich muessen, dlongia sé nstës, nce mëter verda sun i autri. Just chësc fej ora de chësc mestier n lëur cun tan na gran respunsabltà. Y n iede à nce Walter suà. Na situazion, dijon, pericul fova lajù a Bulsan, Bozen Nord. Iló sons jit ora ju, univi da Plumau. Pona sons iló, ruvon via, po vëiji iló praktisch l camion che univa sula corsia centrale, po s'al fermà, y po lason sci dodi d'alma udù, y po fovi pregi, Y po puech dant al scumencià a jì via. Po chël fova na Vollbremsung, no, l fova mol, l à udù n seniel, l minova che l à la precedënza. Ma po na, é pa mo capì che tlo vala de gas, y stat bon de l tré via mo a na maniera che l à mé tucà cun l spiedl si cassa. Chëla fova, dijon mé, pu la plu granda sperduda, dijon mé. Avisé na curiera te na valeda sciche Gherdëina, cun si cundizions climatiches sajoneles, cumporta nce che la parola respunsabltà devënta sinonim de tò dezijions. Sce la se dà, no, tu mues mé for valuté, no, tu mues tò la dezijion: ma tré su ciadëines o tré nia, tu posses nce tò la dezijion: tlo ne vedi nia ju. Iló pudrà deguni te dì: tu mues jì da tlo ju cun l auto. Tu posses dì: l ie massa liz, tlo ne furnei nia ju. Chël ie mo mei suzedù te 25 ani, ma tu pudësses tò chëla dezijion. L plu che, dijon mé, che l ie schlecht da vester, canche se abina tla dlacia, canche l ie, dì, de la plueia dlaceda sun l asfalt, chël ie l piec. N lëur, chël dl sciafer, che per truepes possa semië n lëur de rutina, ma che à si cumplessità, sce n cunsidrea che te es di per di da n fé cun persones y nia cun cosses. L neo Pest Nobel de leteratura Peter Handke ova scrit na cuntia dal titul L sulëntum dl verdiaporta dan l 11 metri. N persunaje, chël dl verdiaporta, che viv tl juech dl palé l rodul da protagonist, che ti dà nce al piec estrem na gran respunsabltà. Da pitl insù ei for fat chësc, canche é fat l juech al palé, ei for fat chësc, bele a cësa canche jugove cun mi fra. Y pona adurvoven un che jiva tl tor, y pona nsci sons ruvà a fé verdiaporta. Y po sambën majer che te vënies, y majer che vën nce la respunsabltà, ajache canche n ie mo jëuni, po iló spilnen propi mé per la Hetz, ngali cun na cërta età an cërta ambizions y te uel arjonjer zeche, y po chësc porta n pue' de prescion. Suvënz vën l dit tan bel: n vënc adum, n pierd adum. Per un po ie la realtà autramënter. L verdiaporta ie danter i 11 chël cun la majera prescion. Ie son l ultim jugadëur dan l tor. Y sce feje n fal, po giapi n gol, y sce n jugadëur fej n fal, po possa suzeder, po nia la fin dl mond. Y chël ie nce cont de respunsabltà. Canche la cosses va bën, y tu ies bon de purté chël che la jënt se aspieta, y tu ies bon de jughé a n cër livel, po chël te cëria nce, chël te dà sudesfazion, y pona vala nce for miec y miec. Dl auter viers, canche la va nia tan bën, canche la va de ju, canche la ie nia tan saurida, pona iela nce dura, y iló muessen nce tenì dur, y iló muessen nce pensé a sé nstës y cialé che la va, y chël ne ie nia tan saurì. Ma la gran respunsabltà, sce sustenida dala prufesciunalità, possa nce dé na gran cëria de adrenalina. L verdiaporta possa fé pierder la partides, ma nce les fé vëncer. Eco, l'ultima dumënia on abù na partida y sul 1-1 ei pià n rigore. Y pona al 90°, dan che la partida finova, ons giapà l 2-1, y po tlo vëijen nce che la distanza danter suzes y perduda ie bën bo strënta. Y chël ie nce, chël ie zeche de bel. Nsci possen dì che danter duc i mestieres che cunescion n iel de tei che se damanda plu o manco respunsabltà. Avisa coche l ie persones che se tol su gën respunsablteies y de teles che plu gën ne resieia nia. Na dezijion, chësta, che ie ënghe ala fin na respunsabltà.